Сайн байна, хүндэтэ хүхюу буряадууд. Добрый день, уважаемые друзья. Мы рады приветствовать вас на отборочном туре пятого открытого конкурса юмористических рассказов на бурятском языке «Хүхюу буряад». Уважаемые участники, поступило 62 заявки, и только 18 номеров пройдут в финал. Завтра определится победитель, гран-при 30 тысяч рублей, приз зрительских симпатий, сертификат на отбеливание зубов стоимостью 7900 рублей. Сертификат у нас будет называться «Гушан хоёр шүдэн». Уважаемые участники, финал состоится завтра в 6 часов вечера, 18:00, то есть 21 апреля, в Бурятском драматическом театре. С 4 до 6, с 16 до 18 в фойе будет выставка бурятских мастеров и чемпионат по урелам. Шагай наадан болохо. «Хүхюу буряад» гэһэн, «Хүхюу буряад» гэһэн мүрысөөнэй эмхидхэһэн байгуулагшад: Буряад Уласай соёлой яаман, тиихэдэ Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл. В рамках государственной программы Республики Бурятия «Сохранение и развитие бурятского языка в Республике Бурятия» проводится конкурс. Правительство Республики Бурятия, Министерство культуры Республики Бурятия, администрация города Улан-Удэ, Республиканский центр народного творчества, межрегиональное общественное движение «Всебурятская ассоциация развития культуры», фонд «Найдал». Мүрысөө үнгэргэгшэ нэрлэбэл: Уласай арадай уран бэлиг түб, Улаан-Үдэ хотын захиргаанай ниитын болон залуушуулай асуудалнуудаар хорооной залуушуулай хэрэгүүдэй талаар хүдэлбэри. Манай мүрысөөнэй спонсорнууднай: стоматологический центр «Зубной», культурно-образовательный центр «Амар мэндэ». Стоматологический центр «Зубной» представляет приз на сумму 58 тысяч рублей. 58 мянган түхэригэй сертификадуудые бэлэглэхэ. Всем участникам, которые пройдут на завтрашний конкурс. Кафе «Асаганга». Научно-производственное объединение «М-центр». Открытое акционерное общество «Бурятхлебпром» и торгово-развлекательный центр «Капитал Молл». 5 лет назад началась история этого замечательного конкурса, и уже можно сказать, что «Хүхюу буряад» стал любимым народным благодаря основному свойству характера, который присущ нашему народу, неистребимому особому чувству юмора. За 5 лет скетчи и монологи победителей «Хүхюу буряад» разных годов разошлись на цитаты и анекдоты благодаря телевидению, радио и интернету. Информационные партнёры нашего конкурса. Телекомпания «Мир Бурятия». Радиостанция «Бурят ФМ». Бурятская государственная телерадиокомпания. Телекомпания «Телеком». Издательский дом «Информполис». Конкурс проводится по номинациям. «Эрхим хөөрэгшэ», монолог, в трёх возрастных категориях. Нэгэдэхи бүлэг — 4 наһанһаа 8 наһан болотор. Хоёрдохи бүлэг — 9 наһанһаа 17 наһан болотор. Гурбадахи бүлэг — 18 наһанһаа 25 наһан болотор. Дүрбэдэхи бүлэг — 26 наһатан болон дээшэ наһатан. Хоёрдохи номинация — «Эрхим зүжэг». Сценка. Гурбадахи номинация — «Буряад хэлэ эрхим мэдэгшэ», знатоки бурятского языка. Тиигээд «32 шүдэн» гэжэ номинация, приз зрительских симпатий, будет определяться благодаря достижениям науки и техники, то есть через интернет. Мы все уже знаем, как это делать, с помощью лайков. Есть группа ВКонтакте, группа называется «Хухю Бурят». Заходите на страницу и ставите лайк понравившемуся участнику. Завтра в 16:00 также будет определён победитель в номинации «Приз зрительских симпатий» и обладатель самого главного приза — 30 тысяч рублей и звание Гран-при. Разрешите представить членов многоуважаемого жюри. Мүнөө жюри гэшүүдтэй танилсуулхыетнай зүбшөөгты. Цыдыпова Любовь Цыбановна, заслуженная артистка Республики Бурятия, лауреат Международного фестиваля юмора и смеха в Улан-Баторе. Шангаар альга ташагты! Жалсанова Баирма Владимировна, главный редактор радиоканала «Бурят ФМ», заслуженный деятель искусства Республики Бурятия. Дымчиков Эрдэни Чимитович, заместитель председателя комитета по социальной и молодёжной политике администрации города Улан-Удэ, начальник управления по делам молодёжи. Кабаев Николай Чимитович, поэт, член Союза писателей России, заслуженный работник культуры Бурятской АССР, редактор Республиканского информационного центра. Зай, дахин халуун альга ташая. Цыденова Баирма Цыдыповна, редактор информационно-издательского отдела Республиканского центра народного творчества. Шангаар альга ташагты членам жюри. Бурные аплодисменты! Для открытия пятого республиканского конкурса юмористических рассказов на бурятском языке «Хухю Бурят» на сцену приглашается идейный создатель «Хухю Бурят», зохёогшо, Улан-Удэ хотын залуушуулай болон социальна захиралай засалгаанай хорооной даргын орлогшо Эрдэни Чимитович Дымчиков. Альгаар ташая! Үглөөнэй халуун амар мэндэ, эрхим хүндэтэ хүхюу буряадууд! Үнэн зүрхэнһөө, хүндэтэ манай хабаадагшад, ерэһэндэтнай үнэн зүрхэнһөө би баярлажа байнаб. 10 жэлэй хойно гайхадаг байгааб, юундэ энэ буряад орондомнай иимэ мүрысөөн болодоггүй юм бэ. Буряад хэлэмнай баян, буряад хэлэмнай хүхюу, шог зугаатай юм, хөөрэхэдэ һонин хэлэн юм даа, тиимэ гү? Тиихэдэнь мүнөө уже табадахияа хэжэ байнабди манай мүрысөөнэй. Үнэн дээрээ би баярлажа байнаб. Тиигээд саашаа, буряадууд, хэлэеэ бү мартая, хэлэеэ хүгжөөжэ ябаял даа. Бэе бэеэ өөрынгөө түрэл хэлэн дээрээ энеэлгэжэ, баярлажа байхамнай болтогой. Болтогой. Итак, уважаемые друзья, члены жюри, дорогие участники, мы начинаем отборочный тур пятого открытого конкурса юмористических рассказов «Хухю Бурят». Пожелаем нашим конкурсантам удачи! Все участники конкурса, у вас списки вот здесь вот на белой стене, да, видели? То есть смотрим очерёдность свою по заявкам, по списку смотрим и стараемся, точнее, не опаздываем, это очень строго. То есть смотрите свою очерёдность и сразу же друг за другом выходим без опозданий.